တီႈတႄႉမၼ်း ပေႃးၶဝ်ႁူႉတႄႉ ၵူၼ်းႁၢင်ႈလီၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်လႄႈ ၶဝ်ႁၢင်ႈလီၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈမီးၸိူဝ်းႁဝ်း ၵူၼ်းႁၢင်ႈၸႃႉၼၼ်ႉလႄႈ ၶဝ်ႁၢင်ႈလီဝႆႉ။ ၸွင်ႇၸႂ်ႈ။ ယေႃးၵီႇၶဝ် ဝူၼ်ႉတူၺ်းလႄႈ ၵူၼ်းႁၢင်ႈလီၵေႃႈ ပေႃးမၼ်းယူႇၵူၺ်းမၼ်း ယူႇၼင်ႈၵူၺ်းမၼ်းၵေႃႉလဵဝ် ပေႃးၼႆၸိုင် မၼ်းႁၢင်ႈလီ ဢမ်ႇႁၢင်ႈလီ ၽႂ်ဢမ်ႇႁူႉလူး။ ၸွင်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ။ ၵူၼ်းလႅၼ်ႈၶေႉၵၼ် ၵူၼ်းလႅၼ်ႈဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ပေႃးလႅၼ်ႈၵေႃႉလဵဝ်ၼႆႉ မၼ်းဝႆးႁႃႉ ဢမ်ႇဝႆးႁႃႉၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇႁူႉလူး။ လႅၼ်ႈၶေႉၵၼ်သွင်ၵေႃႉ မၼ်းတွင်ႈတေႁူႉဝႃႈ ၵေႃႉလႅၼ်ႈဝႆး ၵေႃႉလႅၼ်ႈထိူင်း။ ၵူၼ်းႁၢင်ႈလီၵေႃႈ တေပဵၼ်ၼၼ်ၼႃႇ။ ပေႃးၶဝ်ယူႇၸွမ်းၵူၼ်းႁၢင်ႈၸႃႉ ၶဝ်ၸင်ႇဝႃႈ ၶဝ်ပဵၼ်ႁၢင်ႈလီ တီႈတႄႉၶဝ်လူဝ်ႇတၢင်ႇၵျေးၸူးၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၵူၼ်းႁၢင်ႈၸႃႉၼႆႉၵေႃႈၼႃႇ တီႈတႄႉမၼ်း။ ၵူၺ်းၵႃႈ တၢင်ႇသမ်ႉမီးမႃႇၼ မီးဢႃႈ မီးမႃႇၼ။ ၵေႃႈၼႆႉ မႃႇၼၼႆႉၼႆႉ ၵူၼ်းမီးငိုၼ်းၶမ်းၵေႃႈ မီးမႃႇၼငိုၼ်းၶမ်း၊ ၵူၼ်းမီးပိင်ႇၺႃႇၵေႃႈ မီးမႃႇၼပိင်ႇၺႃႇ၊ ၵူၼ်းမီးႁၢင်ႈၽၢင်ၵေႃႈ မီးမႃႇၼႁၢင်ႈၽၢင်၊ ၵူၼ်းမီးငိုၼ်းၶမ်းၵေႃႈယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းၽၢၼ်သေၸွင်ႇမီး ၵႂၢမ်းပီးတၢၼ်ႇလွႆဢုၼ်ႇ ယႃႇႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ် ၼေႃႈ။ ၵူၼ်းၽၢၼ်သေၸွင်ႇမီး ၵႂၢမ်းပီးတၢၼ်ႇလွႆဢုၼ်ႇ ယႃႇႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်ၼႆႉ ၸဝ်ႈၵဝ်ႇပဵၼ်ၵူၼ်းၽၢၼ်ၼႆႉ ၵိုင်ႇၵၢင်ႇပွၵ်ႈထီႇၵေႃႈ မီးငိုၼ်းမီးၶမ်းမႃးၼႆႉ လၢတ်ႈၵႂၢမ်းၶိုၼ်ႈၽႃႉၶိုၼ်ႈမွၵ်ႇၵႂႃႇ ပိူၼ်ႈဢဝ်ငိုၼ်းသိုင်ႇႁူပိူၼ်ႈၼႆႉ ၸွင်ႇလီလႃႇ ဢမ်ႇလီလႃႇ။ ဢဝ်ၼႆႉ တေလႆႈၽၢၵ်ႇ ၵူၼ်းမီးသေၸွင်ႇၽၢၼ် ၵႂၢမ်းဝၢၼ်တၢၼ်ႇၼမ်ႉဢွႆႈ ယႃႇႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်ၼႆႉ။ ၵေႃႈၼႆႉ ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ၵမ်ႇၸႃႉမႃး ၵိုင်ႇၵၢင်ႇမႃးတူၵ်းသႂ်ႇ ဢဝ်ၽေႃးၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ပၢႆးမၢၵ်ႈမီးႁဝ်းလူႉၵႂႃႇၼႆႉ ၵိုင်ႇၵၢင်ႇဢဝ်ၼႃႈႁဝ်းလူႉယုပ်ႈယွမ်းၵႂႃႇၼႆႉ သမ်ႉပေႃး ဢူဝ်ႈ ၼွင်ႉဢႃႈ ထၢတ်ႈၸႂ်တူၵ်းၵႂႃႇ မၼ်းၵေႃႈ တေဢမ်ႇလႆႈပဵၼ် တေဢမ်ႇလႆႈပဵၼ်။ တႄႇဝႃႈ ၵူၼ်းၼႆႉၼႆႉ ပေႃးမီးငိုၼ်းၶမ်းၵေႃႈ မၼ်းၶႂ်ႈမီးတၢၼ်ႇၼိုင်ႈ မၼ်းမီး မၼ်းတေၽၢၼ်ၼိုင်ႈဝၼ်းၼိုင်ႈ ၸွင်ႇၸႂ်ႈ။ ပိင်ႇၺႃႇ မၼ်းၶႂ်ႈမေႃတၢၼ်ႇၼိုင်ႈ မၼ်းမေႃပဵၼ်ၶိုၼ်ႈၼိူဝ်လိူၼ်ၼိူဝ်လၢဝ်ဢႃႈ ၵေႃႈယဝ်ႉ ပေႃးမၼ်းတၢႆၵႂႃႇၸၢတ်ႈၼႆႉ ၸၢတ်ႈတေမႃး ၸွင်ႇလႆႈထွၼ်ဢဝ်ထႅင်ႈမႂ်ႇမႂ်ႇဢႃႈ လႆႈထွၼ်ထႅင်ႈမႂ်ႇမႂ်ႇၵူၺ်း။ ၸွင်ႇၸႂ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ႁၢင်ႈၽၢင်ၵေႃႈယဝ်ႉ မၼ်းၶႂ်ႈႁၢင်ႈလီ ပေႃးၼၼ်ႉ ၼၢင်းၽီၵေႃႈ ပေႃးလိူဝ် 10 ပီၵႂႃႇ ၶိုၼ်းႁၢင်ႈၸႃႉၵူၺ်း။ ၸွင်ႇၸႂ်ႈ။ တႄႇဝႃႈ ႁၢင်ႈၽၢင်ႁဝ်းၼႆႉၼႆႉ ယေႃးၵီႇႁဝ်းၶဝ် မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်လႄႈၼႆ ၸၢတ်ႈပၢၼ်ၼၢင်းယိင်းၵေႃႈယဝ်ႉ ၸၢတ်ႈပၢၼ်ၵူၼ်းၸၢႆးၵေႃႈယဝ်ႉ ပေႃးဝႃႈ 15 တေႃႇထိုင် 25 ၼႆႉၼႆႉ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉမၢၵ်ႇၼင် မိူၼ်ၸိူင်ႉမၢၵ်ႇပေႃႇလူင်ဢႃႈ။ မၢၵ်ႇပေႃႇလူင်ၼႆႉ ၵူၼ်းပိတ်ႉမီးၽၢႆႇ 11 ၵေႃႉ 11 ၵေႃႉၼႆႉ မႃးပွင်ႇမီး 22 ၵေႃႉၼႆႉ ႁိမ်ပေႃႇလူင်ၵၼ်လုၵ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၵဝ်ၵေႃႈၸိူၵ်ႈ မႂ်းၵေႃႈ ၵဝ်ၵေႃႈၸိူၵ်ႈ မႂ်းၵေႃႈၸိူၵ်ႈ ၸွင်ႇၸႂ်ႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ၼၢင်းသၢဝ်တႄႉတႄႉ ပေႃးဢသၢၵ်ႈ 15 တေႃႇထိုင် 25 ၼႆႉ ဢူး ၵဝ်ၵေႃႈၶႂ်ႈလႆႈ မႂ်းၵေႃႈၶႂ်ႈလႆႈ ၵဝ်ၵေႃႈၸွမ်း မႂ်းၵေႃႈၸွမ်း။ ယဝ်ႉ ပေႃးဢသၢၵ်ႈ 26 တေႃႇထိုင် 35 ၼႆႉ သမ်ႉမိူၼ်ႁိုဝ်လႃႇၼႆ မိူၼ်ၸိူင်ႉသွင်ႇဝၢႆး မိူၼ်ၸိူင်ႉမၢၵ်ႇၶိၼ်ႈလူင် ၶိုၼ်ႈႁႃႈၵေႃႉဝႆႉ ၵူၼ်းပိၼ်ႈၼေႃႈ။ ၶိၼ်ႈလူင်မီးႁႃႈၵေႃႉဝႆႉ ၵူၼ်းပိၼ်ႈမၼ်း မီးႁႃႈၵေႃႉဝႆႉ 26 တေႃႇထိုင် 35 ၼေႃႈ။